أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian u kinasalam ku salkanu, mga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Pangeni-ngenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i taliman nin su mga puasa tanu, andu pambarakatan nin su mga amal tanu a mga mapia, ampunen nin salkitanu su mga kadusan tanu a naipus a mga nanggalbek tanu, na ampunen nin salkitanu kanu nia ba a ulan-ulan nu Ramadan. Mga lusud ku sa tian kanu agama Islam, su puasa na inenggan u Allahu Ta'ala sa masela a bantugan, andu na sasangan den a bantugan a inibetad u Allahu Ta'ala kanu pedtalun a kapuasa, na iniulan u Allahu Ta'ala su puasa kanu ginawa nin. Nakasenggay kanu langun u mga galebekan, mga simba, ibadah, nu langun u mga ulipen u Allahu Ta'ala su puasa. Kena taratantu su puasa na iniulan u Allahu Ta'ala kanu ginawa nin, apia nia nin kaaden su langun u ntu ba a mga simba na kanu Allahu Ta'ala bun. Sekanin bun i pemalas lun. Ugaid na inisenggay nin su puasa, ka inenggan nin sa katinggian a masela, sa ya nin pidtalu sa kanu hadithul qudsi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول الله سبحانه: كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Uman i satiman tig nin a mapia, uman i satiman a mapia na ya nin balas na ebtakepen u Allahu Ta'ala sa 10 takep su ntu ba a satiman a mapia. Taman sa takepen u Allahu Ta'ala sa dipindi sa kanu kaikhlas u taw, dipindi sa kanu kapia nu kapenggalbek nin, sa takepen u Allahu Ta'ala sa taman den sa 700 takep. Ya tabia na su kapuasa. فإنه لي وأنا أجزي به. Ya tabia tig u Allahu Ta'ala na su kapuasa. Di makalagid sa endaw a ibadah, i su satiman a ibadah, na satiman a mapia, na takepen sa 10 timan a mapia. Taman sa takepen sa 700 takep. Ya tabia na su puasa. Ka su puasa na di kena nan i kenu nin, di kena nan i atulan nin. Nakaliu san i atulan nin. Di nu katawan i atulan nin. Su Allahu Ta'ala bu i mataw kanu atulan nin. إلا الصيام فإنه لي. Ya tabia na su kapuasa ka su Allahu Ta'ala i mamalas lun. فإنه لي وأنا أجزي به. Saben-sabenal tig u Allahu Ta'ala su puasa na laki, endu saki i pemalas lun. Hadith a nan napanudtul i Imam Al-Bukhari endu si Muslim. Sabap lu su puasa na masela benal i katinggian nin. Kagina su taw a pebpuasa na ped sekanin kanu mga taw a pedtigkel. Ped sekanin kanu mga taw a pedsasabar. Ped sekanin kanu mga taw a kinempen nilan su mga ginawa nilan sa kanu langun-langun na inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadith, na as-sawmu nisfus sabr. Su kapuasa na tenga u kadsabar. Na sabap lu na amayka pebpuasa ka, na ped ka kanu mga taw a mga pedsasabar. Na su mga taw a pedsasabar, na pibpasadan silan u Allahu Ta'ala sa kanu balas a da mataw sa kanu ntu ba a balas i kasela nin. Da makagaga kumuinta sa kanu balas u ntu ba a mga taw su mga pedsasabar, ka ya bu mataw na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Qur'an, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Saben-sabenal nin na matalima nu mga taw a pasasabar su mga balas u galebekan nilan sa bighairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su mga taw a pasasabar na silan bu i makapaluli sa kanu balas a di magkwinta, bighairi hisab. Sabap lu su puasa na nalawanan nin su atulan u kakwinta. Di makwinta sa 10 takep, di makwinta sa 700 takep, kagina lumawan san su kapia nu puasa. Ngin i sabap nin, na egkapakay dua timan i sabap nin i nakua nu puasa su niya ba a katinggian. Nakua nu puasa su niya ba a katinggian. Ya pagan-paganay a lu tanu ba makandud i sabap a kinakua nu puasa sa kanu katinggian a niya a masla. Ya pagan-paganay na sharaful intisabi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Su bantugan a kinalulun nin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na sharaf mujawazat qanun at-taqdir wal hisab. Ikadua na bantugan su balas u puasa na nilawanan nin su ukulan u bilangan andu kagkwinta sa di makwinta su kasela nu balas nin. Na egkapakay dua timan i sabap a entu ba i kinakua nu puasa sa kanu niya ba a bantugan andu niya ba a katinggian. Ya pagan-paganay na kagina su kapuasa na yarji'u ila kaffin nafsi. Bagandud lu sa kanu kakempen u taw sa kanu ginawa nin. Na su puasa na amalun sirriyun la yattali'u alayhi ahadun ghairullahi ta'ala. Na su puasa na galebekan a masulen, da ped a pakailay lun, da ped a pakambamata lun, ya tabia na su Allahu subhanahu wa ta'ala. Dikena maya galebekan a kadsambayang, dikena maya kadzakat, andu salakaw pan sa kanu mga amal, a mga ibadah, i gambamatan u salakaw a taw. Gambamatan u mga taw i seka antu midsambayang ka. Gambamatan u maped a mga taw i seka antu pedzakat ka. Gambamatan u taw na seka antu i nanihaji ka. Taman sa nametad ka pan sa mga tarpaulin ka andu makilala i seka i nanihaji ka, andu seka na minggalebek ka sa maya a galebekan a satiman a kapianan. Na siya sa kapuasa na da maitu nin. Da mailing ka, edtalun nin i mipuasa sekanin sa maya-maya a kapuasa. Apia pedtalun nin na da mataw sa kanu entu a galebekan i tidtu-tidtu mipuasa sekanin, ya tabia na su Allahu Ta'ala. Apia ngin i kadsandag u taw sa mipuasa sekanin, na di entu matalu ngintu benal mipuasa sekanin atawa ka da sekanin puasa. Ka ya bu pakataw lu na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, egkapakay a sabap nin i nakua nu niya ba a amal su katinggian u katinggian antu a masla a inenggay nu Allah subhanahu wa ta'ala, na saben-sabenal nin su kapuasa na qahrun li aduwwillah. Niya ba a simba na siya nengka ba pedtabanan su satru nu Allah subhanahu wa ta'ala. Pedtabanan nengka su satru nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya maitu na su shaytan. Na su taw a mipuasa na pedtabanan su shaytan sa kanu taw a mipuasa. Kagina su shaytan na andu bu sekanin egkabagel na amayka su taw antu na mabagel i shahwat nin. Na amayka puasa su taw, gutemen, makagedam sa gutem, na egkalubay su shahwat nin. Na su shahwat na entu ba i kasangkapan u shaytan. Sabap lu na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innash shaytana la yajri min ibni Adama majrad dam. Fadayyiqu majariyash shaytani bil ju'." Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saben-sabenal nin su shaytan na siya pedtuntul sa kanu badan nu Adam sa kanu lalan u dugu. Na sabap lu na fadayyiqu majariyash shaytani bil ju'. Pakasimpit u su lalan u saitan sa anggutem kanu. Nia nin mana na puasa kanu. Wa huwa sirru qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Na namba i sikritu nu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha dakhala Ramadan, futihat abwabul jinan, wa ghulliqat abwabun niran, wa suffidatish shayatin, wa nada munadin, ya baghiyal khairi halumma, wa ya baghiyash sharri aqsir, wa ya baghiyash sharri aqsir." Namba i sikritu nu kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amayka makauma den su ulan-ulan nu Ramadan, futihat abwabul jinan, na mauka den su bengawan u manga surga. Endu kapintuan den su manga bengawan u manga naraka. Endu pawikan den su manga saitan. Endu mananawag den su mananawag. Mananawag den su manga malaika, e sekanu anan a galini penggalebek sa mapia, na sangul kanu den. Enggalebek kanu den sa mapia, ka nia den ba su ulan-ulan a dait a ipenggalebek sa mapia. Nia den ba su ulan-ulan a wajib i kanggalebek sa kanu mapia. Wa ya baghiyash sharri aqsir. Endu e seka anan a galini penggalebek sa malat, na telen i ka den su galebekan nengka. Tebped ka den su galebek nengka anan a malat. Wa ya baghiyash sharri aqsir, tebped ka den su galebek nengka anan a malat, telen i ka den. Ka nia den ba su ulan-ulan a wajib i katebped sa kanu galebekan a dikena mapia. Na namba i sikritu sa kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa suffidatish shayatin. Ngintu, mailay ta su manga saitan a iniketan sa manga sangkali? Da. Ugaid na sekita i pegiket sa kanu sangkali, sekita i pebpawik sa kanu saitan. Sa amayka ebpuasa ta, makagedam ta sa gutem, egkalubay su sahwat ta, na napeges ta su satru nu Allahu Ta'ala sa egkalubay sekanin, napeges ta sekanin sa mapawik ta sekanin. Sa di ta nin masesat, di ta makanggalebek sa dikena mapia, kagina migkalubay su sahwat ta sabap sa kanu puasa. Namba i sikritu nu puasa sa nakua nin su nia ba a kadtingian a masla. Kagina ka maitu, manga suled ku sa tian sa kanu agama Islam, na tademan tanu na aden manga sikritu nu kabpuasa. Na amayka makua tanu i nia ba a manga sikritu, na makua tanu su tidtu-tidtu a balas u kabpuasa sa sampurna, da kulang nin makua tanu. Su entu ba a balas sa yawmal qiyamah sa da makuinta, endu malusud tanu kanu manga taw a manga midtigkel, malusud tanu sa kanu manga taw a papedsabar, a mana kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sabutan tanu i su kabpuasa na telu timan i pangkatan nin. Amayka ya pegilayn na su manga sikritu nin, su manga masla nin, a inipamagaman nin a kamapianan, entu ba i pangilayn tanu, panun i kakua tanu lun, na tademan tanu i nia ba telu timan a nia. Nia paganay-paganay, na aden manga taw a ya nilan kabpuasa, na pebpuasa bu silan sa di kuman, di silan minum. Ugaid na su manga anggauta nu lawas nilan, su manga ngali nilan, dila nilan, su mata nilan, su tangila nilan, na dikena sekanin pebpuasa. Na namba a kabpuasa, na kabpuasa nu manga awam. Namba i kadtalu ni Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa dhalika sawmul awam." Namba a manga taw, na nia nilan bu ipedtunay na su wajib. Sa ya nin mana na asal ka di silan masiksa sa da silan ebpuasa sa ulan-ulan Ramadan, na mibpuasa silan sa minggutem silan, endu mibpuasa silan sa nawaw silan, da silan kan, da silan inum, na ugaid na lu bun sa kanilan su kapamanlibak, lu bun sa kanilan su kailay sa kanu dikena mapia, lu bun sa kanilan su kapamakineg sa kanu dikena mapia, na namba a kabpuasa na sawmul awam. Ikadua a ukit a kabpuasa, na su kabpuasa nu manga taw a manga khawas. Ya nin mana na pebpuasa silan sa di kuman, di minum, sarta na pegkemkemen nilan su manga badan nilan, anggauta nu badan nilan, pegkemkemen nilan su dila nilan, su mata nilan, ebpun sa kanu kapamanlibak, ebpun sa kanu kanggalebek sa kanu dikena mapia, kadtalu sa kanu dikena mapia, kapamakineg sa kanu manga inisapal u Allahu Ta'ala, kapamakineg sa kanu haram, kailay sa kanu manga haram, kambitiala sa kanu manga haram, na inisapal u Allahu Ta'ala sa kanu magidsan i dikena ulan-ulan nu Ramadan, labi-labi sa ulan-ulan nu Ramadan, na entu ba a manga taw na pibpuasan nilan i langun a namba, sarta su kinapuasa nilan sa di silan minum, di silan kuman, na pibpuasan nilan su langun a namba a manga makruhat sa kanu ulan-ulan nu Ramadan a pakagkulang sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na namba i saumul khawas, su kabpuasa nu manga taw a manga special, na taratantu. Ikatelu a sangkadan u kabpuasa na tumundug sa namba, mibpuasa sa da kan, da inum, da pamalibak, da ilay sa haram, da pamakineg sa haram, na iya makauman sa nan, na siniyap nilan su pamusungan nilan andu su, siniyap nilan su pamusungan nilan ebpun sa kanu kapamikil andu kasasat u manggiginawa sa kanu manga enggagaisa a dikena ped sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Sa tinantu nilan bu su pamusungan nilan andu su pamikilan nilan sa kapamalabit sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nilan bu dila na kalabit sa Allahu Ta'ala. Iya nilan bu pamusungan na katadem sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba a kabpuasa na saumu khususil khusus. Namba a kabpuasa na kabpuasa nu special a special a manga taw. Wa huwal kamalu fis saum, na namba su sampurna a kabpuasa. Sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama Islam, na entain i makanggalbek sa kanu niaba a pinakamapia nia pan a sikritu nu kabpuasa, sangkadan u kabpuasa, darajat u kabpuasa, na sampurna su kabpuasa. Kagina ka maitu, na su kabpuasa na iya nin ulianan, iya nin khatima, a lu tanu ba makua, a dait a enggalbeken tanu su niaba, ka andu tanu makua su balas nin a sampurna, na entu a entu i di ka embuka, di ka kuman sa kanu manga pegken sa kanu niaba ulan-ulan sa aden manga subhat nin, iya nin mana, iya nengka begkanen, iya nengka imbuka, iya nengka itagu sa kanu lawas nengka, sa kanu niaba a timpu a pebpuasa ka, na su 100% a halal. Andu di ka mapakadakel sa kakan nengka, kagina mawa sa leka su guna nu pidtalu a kabpuasa antu, kagkalubay u lalan u saitan sa kanu badan ta, ka amaika iya nengka kabpuasa, na endaw i kambuka nengka, na tinimu nengka su langun u dait a pegken sa kanu intiru malamag ka kinan nengka sa kanu magabi, na iya nin mana, na iya nengka bu pinggula na inidtatangguli nengka bu su entu ba a kan-kan nengka. Na egkaugat ba entu su tinai nengka, egkaugat su tian nengka, egkabagel su sahwat nengka, na mabatal su sikritu nu puasa andu su katagan u puasa sia sa kanu badan ta, na iya egkapauk ta den, mapauk ta den sa katunay sa kanu manga simba a manga sunnat sa kanu magabi nu niaba ulan-ulan. Sabap sa migkaugat su tian ta, migkaugat su lawas ta, migkasikan, migkadakel su tulatud ta, migkaugat su kadtulatud, na nia ta bu kiug na tumulug, na amaika makauma su fajar, na di ta den makadsambayang sa fajar. Na entu ba na iya ta bu nakua na nalugi-lugi ta sa kanu niaba ulan-ulan a timpu a pebpuasa ta, nalugi-lugi ta, sa da ta makua su pidtalu a kahanda andu baliguna sa kanu pidtalu a kabpuasa. Pangeni-ngenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i taupikan tanu u Allahu Ta'ala sa kanu mapia. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.